Yvy iporã ro'e, ha ore ro'e la yvy marãe'ỹ. Naimarãi yvy ro'e, upéicharõ rohayhu siempre iporã la yvy, ndaitujái, noñembyaíri. Kóva la ore opy, kóva ko'ápe ore roñembo'e. Enterove gentekuéra ndive roñembo'e. Roñemombe'u Ñandejárape ore resãi hag̃ua. Ore oreháicha ápe rotangara mitãkuerami, rohekombo'e jey pe yma ñande rukuéra, ore rukuerave oipuru va'ekue hína, siempre ore noromokañýi ko'ápe. Ka'aguy ndoroipotái opa, mba'éicha rupípa. Upévagui mante ore rojapo pe orehaichaite la roipotáva. Por ejemplo ko tupao, opy ro'eha peichagua tupao. Upéva ore ndorojapói arã otra cosa-gui. Ore mba'eguipaite, yvyraguipaite. Klávo arãramo ysypo rehecháma. Ha upéva roipe'a, ko ojei porã asy ha upévape roñapytĩ la ore róga techo. Ko'ág̃a la ore rojapo la opýpe roipuru. Ha'e la upéicha ore róga rojapo. Upéva romopẽ ha roestira upéicha. Ha ropoka upéicha ha upéicha ijy, ore nopẽi, nopẽi upépe. Oĩ pe guembe he'iha yvýpe, sino oĩ yvate. Ha pe yvate oĩva la pe ijysypokue, upéva la ovaléva. Ko'ã ore ko'ã la óga techo, óga kapi'i rojapóta, roipuru, ombosa'i ha heta mba'e avei rojapo. Roñapytĩ hese yvyra pono la klávo roipuru, roñapytĩntema ore. Hetaite oñapytĩ ha tijera umi mba'e rojapo. Ha la takuapi ojejapo kanasto, ojejapo avei yrupẽ, ajaka umi ojejapo kóvagui. Karaguata kóva. Roipe'a kovakue ha rombyaku tatápe ha upéicha ijy avei, oipuru avei, cualquier cosa avei roñapytĩ pype. Roñapytĩ ka'a, amo'ãpe pindo ovale oréve avei. Umía la hoguekue ore roipuru pindo, ore rogarã, ore róga techorã. Hi'yvakue rojoka ha omopotĩ péicha ojapo chugui óga pare. Estaqueo ro'e ore umichagua. Oheka peteĩ mejoría kóva ko proyecto ore ndive ha oñepyrũ 2016-pe ou omombe'u oréve ha romba'apo 2017-pe. Ha ko'ág̃a rocontinua gueteri hese rohóvo. Ome'ẽ oréve capacitación ani hag̃ua ore rembi'u tee roheja de lado, pono ore resarái, siempre romantene hag̃ua ore rekohápe, rohechuka hag̃ua umi kyrĩgue'ikuéra oĩva. Rohechuka hag̃ua ajépa jey mba'éichapa roñotỹta, ha orembo'e avei vivérope roñotỹ hag̃ua jey pe yvyra. Ajekapasita ha che tuvakuéra siempre he'i ajépa avei chéve mba'éichapa aiko va'erã, ha upéicha rupi ajépa amombarete ahávo ko'ã teko ja'e chupe. Dos comunidad oĩ involucrada kóva ko proyecto. Ha'éva kóva ko comunidad, comunidad indígena Naranjito ha comunidad indígena Santa Teresita avei ajépa. Semillas ha'ekuéra ndorekovéima akue icomunidad-pe, ore roho rojeporeka, roheka otras comunidades indígenas, dentro del departamento ha fuera del departamento avei oĩva comunidad indígena roikuaahápe oĩha semilla nativa, ore roho roheka upéva pe semilla nativa. Rogueru la semilla ha roprepara peteĩ parcela semillero, ikatu hag̃uáicha oñemultiplika upéva pe semilla. Roprepara la parcela semillero, upéi ojekuida upéva pe parcela, una vez que oĩmba la parcela, ojekosecha upéva pe parcela ha upéi oñeselecciona para semilla. Ha upéva pe semilla ojedistribui a todos los miembros de la comunidad. Cada familia-ma ko'ág̃a orekóma la ipropia semilla, ha'ekuéra ndorekovéi akue, principalmente avati. Ore rogueroporandu pe semilla umíva romongarai avei. Pe sandía ra'ỹi, avati rojykýi, kuñakaraikuéra romongarai. Upéva mba'ére, porque pono hag̃ua jepéte seca hína oñandu pe avati ra'y, noñandúi mba'evete upéicha. Ore roiporu gueteri ore reko teete, ro'u gueteri rembi'u teete, roñemitỹ hag̃ua, ore semillarãmi rupipa, avati mitã'i ro'e upévape. Pe 3 mese'ía, upéva avati mitã'i pe ipara'ía. Upéva orekuéra roñotỹvéa, porque upéva voive oĩ. Pe avati oĩmba hína, roñepyrũ jeýma, ro'umi hag̃ua romongaraika jepi. Avatiky oĩ vove ojapóma mbojape. Pe mbojape ndogueraháina mba'evete, ndorahái juky, mba'evete ndorahái mbojape. Avatiky añoite ha'e. Hu'itĩ umíva rojapo, umíva avatiky, avati ropejúgui umíva rojapo. Mbeju. Ka'aguaína pe rojapo. Rojapo tangu'i. Upévape ro'e avachi ku'i ro'e. Ore. Cuando ropoíre rembi'u teete ore. Ryguasumi rojukáramo, ore ndoroiporúi fideo umíva, arroz umíva ndoroiporúi. Romombaipy ko avati ku'ípe. Upéva roityrua mandi'o mbichýre, jety mbichýre. Upéva roityrua. Kumanda jypáivina, rombo'e pe mandi'o. Upéva ore rembi'u tee. Jopara pe, kumanda mbaipy. Pe mandi'o rehegua, upévape ro'e kurechĩngue ro'e. Ha jety mbaipy, je'u avei. Jety mbaipy ore rojapokuaapáiteri ápe. Oje'e kaguijy, oje'e avei pe jety mbaipy. Pe pinoko, mimoi rei, rojapo avei nandi, rojapo upéva. Pe pinoko, romongu'i ha rojapo nandi, upéva romo'ũ porã, upeichaite ore ro'úma. Ore roimplementa avei upéva, upe sistema de producción de yerba mate bajo monte ja'e chupe, ajépa. Ndoitýi ore, nomoperõi la ka'aguy la roñotỹ hag̃ua la ka'a, sino que romopotĩ iguýre ha upépe roñotỹ la ka'a. Ko'ã ha'e hína ya fruto del trabajo del proyecto, ajépa, 3000 a 3500 plantines de yerba mate ojeproduci durante el proyecto. Oproduci peteĩ vivérope la plantita, ha upégui ojegueraha a la finca del productor, cada productor, cada persónape g̃uarã oñeentrega ikatu hag̃uáicha oproduci ha de aquí a poco ogenera chupekuéra ingreso avei, ajépa. Ore voi romba'apo kóa ko comunidad, romba'apo mitãnguéra ndive, ikatu hag̃uáicha kóa ko comunidad-pe michĩmi rorrekupera jey pe ore árbol nativo rorekóva. Ndaipóriva kóa ko comunidad-pe rogueru kóa ko vivero-pe romocrece ikatu hag̃uáicha roechuka jey ore familiakuérape, en el día de mañana ikatu jey roreko, tal vez oĩ frutales, oservíva como medicina, oservíva ore para instrumento. Péa rupi romombaretéta ore cultura. Opa. Tuichaiterei mba'e romehora ka'aguy umíva, roñepyrũ roñotỹ jey pe yvyra ra'y umíva, rombopyahu jey umi yvy tuja umíva oĩva. Rointegrapaite, oĩ promotora, oĩ karaia, oĩ kuñakarai, oĩ mitãrusu, líder, rojehe'apaite ojehe. Roenriquece hag̃ua la ore ka'aguy, roñotỹ ka'a, roñotỹ mandarina, piña, roñotỹ avei calabaza, roñotỹ zapallo, rombojehe'apa oñondivepa, roñotỹ avei kokuepegua, avati'ikuéra ja'e chupe upéva, especialmente ore mba'e. Ko'águi avati mitã'i. Manduvi. Níspero. Avati locro. Ha cuando hapy ore hína ko'ág̃a. Yryvaja rembi'u roky. Upéa che pu'ã hína. Upéa oimbove guarã mitã upéa. Upéi oĩmba riréma katu pe 40 día ha'e okay'u upéare. Upéa maéra, tatu ka'a oĩ. Heta gueteri ko ka'aguýpe oĩ upéa. Ha mitã michĩvape. Iguana ru angy'i. Ñana. Pe ipuru'ã'i pe aipichypa. Upéva hasy'íramo umíame. Porque ore peteĩ ka'aguy ha'e peteĩ vida ore ningo. Ka'aguy peteĩ vida ha'e, pe ku roiko porãitereíva ha orepeju peteĩ aire iporã. Ha pe ore rovy'aiterei, yvytýpe ou umi yvoty ryakuã asy, ore rohetũa. Upéva ñande jaipuru je'i, nañamokañýi poterieterei ñande rukue ymave oiporu va'ekue. Ka'aguyhápe mante ore rovy'a, ka'aguýpe mante cualquier cosa rotopa. Ha upéa rohecha ingo la ore la ka'aguy nahi'ãi ore hegui opa.